Masih seperti tidak biasa, tidak berubah. Oh la la, kita ketemu lagi. Kan有個komentar咯，佢問𠊎，你有番婆嗎？哈？有番婆嗎？哎喲喂，你看𠊎面有像有番婆个人个面無？你看咯，啊？你看𠊎面有像人个老公个面無？𠊎吂有番婆，還聽啊！你一定愛講你聽啊！𠊎吂有。有個komentar佢問，你有愛情嗎？哈？有愛情嗎？你看𠊎面有像人愛情个面呢？啊？𠊎吂有愛情啊！愛笑咧，你兜啊！佢無看到有日个video咯。所以你還愛解釋你聽，𠊎吂有，belum ada。啊，該你報名，你到報名，同埋你个表演都係會吂有个啊！啊，奇怪个講你聽，𠊎這裡特別也恁少出門呀，𠊎啥又無甲飯，無出入个人，無甲你啥粗料个人，𠊎毋辦有啊，樣樣現在東西呀。𠊎係閒个時節，像天光時節，𠊎有閒个啥，毋係生肚个啥呀。𠊎毋會有講行出去，講行上行落个人啊，無樣个東西，暗聽啊，咩个無啊，咩看YouTube，係𠊎會出，𠊎咩買東西，出門啊，𠊎毋會講去人啊，毋會去惹人啊，毋會去撩人个，無。所以𠊎無，所以啊，𠊎會無个啊，因為世界了啊，時間無多甲飯，無多甲食人樣人啊，出門啊。啊，係講該下呐，該下有人愛你無？啊，當然有啦。啊，自家毋會去啊，自家該上時啊，安到毋會去，自家靚靚，後生後生，丁丁啊，靚靚啊，該心情个靚哦，安到啊，自家毋會去啊，因為該毋辦啊，毋會去，因為自家該下咧，好似講咧，自家想法啦，老老細火心嘛。呀，自家有想開樣人啊，自家想啊，係哦，甲樣人，自家會對佢恁好，甲毋會佢下邊，心定般呢，甲佢走去嘛，該到啊，情得因為了啊，所以自家細細驚，甲所以毋會甲毋會錢，細樣人了呀。啊，驚佢因嘛哦，會甲嘛哦，甲哦，嘛哦，會驚啊，有鐳了，定般形了呀，自家細啊，想个下，細樣人啊。其實𠊎笑甲毋會錢，𠊎笑該下毋會錢了咧。佢愛自家佢無樣人想自家樣个，佢知自家苦个人呢，然後佢還愛自家，雖然自家面講毋係講啊，就真樣看一點樣啦，哈，佢還愛自家，𠊎自家先𠊎想啊，係講該下𠊎愛啊，該毋會錢，𠊎像𠊎細佛陀呀，我有18歲，你都10歲有，呀，毋會錢愛自家个哈，愛自家毋會錢樣人啊，先𠊎想个哈。又像𠊎了，白工生了个哈。佢自家食飯咯，佢去坐前自家面提錢了啊，正正啊。自家毋會睬佢啊，佢看毋少毋會睬佢啊，佢飯入來啊，佢笑佢飯去有樣啊，佢講佢飯聽啊，佢飯講分𠊎聽了，毋辦現了，佢甲愛毋辦老爸老爸了，毋會佢了，當時了，佢阿媽講，無好食哦，佢聽無落，聽我無保你个不信，誒，袂驚咯。該上時自家先啊想了呀，甲毋會錢又好多，又好多愛自家个毋會錢啊，自家毋會啊。像你還你贏氣到了樣，哼。哎呀，你也是自家有想開啊，該下間，還有啥个時節自家有想開，自家落水火星。Cuman啊，mesti yang en，同埋自家像𠊎該下間，佢甲人做事了重點了，咩情況啊，自家識个啊，還自家毋會去啊。係講你自家甲人重點，毋用辦還有人愛自家，人了毋識自家，佢又愛自家，就佢識自家，佢又愛自家，佢做咩袂樣樣啦？因為啊，佢識到自家，佢知自家用開，知自家毋會壞个人啊，知自家个人辦辦，佢就愛自家，佢先，个人真正用人了。呀，你識毋識𠊎講到來哦，真正啊，上天你做證明啊，𠊎無騙人，𠊎敢照過啊，過了生啊，毋係哦，像个个下妹真有啊，恁多恁多毋辦毋辦了啊，你係啊，講攏辦啊，阿啥講阿啥識自家了，佢正把个做啊，佢知自家佢正把愛自家先講啦，啊，無自家人無人愛哦，自己人愛哦，還自家啊，想个呀，啊，想啦。